Ассаламу гӀалайкум, хириял цӀалдохъаби! ЛъикӀ щварал авар мацӀалъул дарсиде. Жакъасеб нилъер дарсил темаги буго причастиялъул грамматикиял гӀаламатал. Жакъасеб темаялъ нилъее кумек гьабизе буго причастие батӀа бахъизе глаголалдаса ва гьединго прилагательноялдаса. Гьединлъидал нилъеца гьаб дарсида такрар гьаризе руго глаголалъул ва прилагательноялъул грамматикиял гӀаламаталги. Причастиялде абула глаголалдаса лъугьараб прилагательноянги. Гьелъул рукӀуна глаголалъеги, гьединго прилагательноялъеги хасиятал грамматикиял гӀаламатал. Балагьилха нилъеца, кинал ругел причастиялъул глаголалъе хасиятал гӀаламатал ва гьединго прилагательноялъеги. Глаголалда релълъарал рахъал причастиялъул ккола. ТӀоцебесеб босани, заман бихьизаби. Причастиял рукӀуна, глаголго гӀадин, араб, гӀахьалаб ва бачӀунеб заманалда. Глагол бачӀана, кинаб? БачӀараб, гьанже заманалда. Кидаго щиб гьабулеб? БачӀуна, гьеб ккола глагол. Кинаб? БачӀунеб, гьеб буго гӀахьалаб заманалда бугеб причастие. Щиб гьабилеб? БачӀина. Кинаб? БачӀинеб, гьеб буго нилъер бачӀунеб заманалда кьураб причастие. КӀиабилеб глаголалда релълъараб рахъ причастиялъул ккола буголъи-гьечӀолъиялъул форма. БачӀинчӀо, кинаб? БачӀинчӀеб. ХъвачӀо, кинаб? ХъвачӀеб. КьечӀо, кинаб? КьечӀеб. Гьединго причастие, глаголго гӀадин, гьабизабул формаялдаги букӀине бегьула. Билълъанхъизабуна, гьеб ккола глагол. Кинаб? Билълъанхъизабураб, гьеб нилъер причастие ккола. Босизабуна, гьеб ккола глагол. Кинаб? Босизабураб, гьеб ккола причастие. Гьабизабул форма гьабизе нилъее кумек гьабула «гьабизе» кумекалъул глаголалъ. Ункъабилеб, жинда нахърилълъарал рагӀабигун рукӀин. Мисаллъи босилин предложение: «КечӀ ахӀуларев артист вукӀунищ?» Гьаниб причастие кьун буго нилъее ахӀуларев. Гьелда бухьараб, ай гьелда нахъбилълъараб рагӀи ккола кечӀ. Артист кинав? КечӀ ахӀуларев. Гьединаб гӀаламат буго глаголалъулго гӀадаб причастиялъеги кьун. Щуабилеб, ишалъул такрарлъи загьир гьаби. АхӀулеб. АхӀулеб букӀине бегьула кечӀ, цо нухалъ ахӀун толеб. Амма ахӀдолеб, тӀокӀаб чӀечӀого ахӀдолеб лъимер. Гьениб иш такрарлъулеб буго. Гьединго: кинаб? Хъвараб, цо нухалъ хъвараб хӀалтӀи. Хъвадарараб, гӀемераб хъвадарараб къалам. ЦӀаларав. Кинав? ЦӀалдарав. Гьанибги нилъеда бихьулеб буго лъугьунеб ишалъул такрарлъи, ай цо нухалъ цӀалун гуреб, чанго нухалъ цӀалдарав вас. Гьанже хал гьабила нилъеца прилагательноялда релълъарал рахъазул. ТӀоцебесеб босани, причастие прилагательноялъего лъолел суалазе жаваблъунги бачӀуна. Гьел суалги ккола: кинав, кинай, кинаб, кинал. Васандулев вас, ясандулей яс, басандулеб кету ва расандулел лъимал. Гьанибго нилъее загьир гьабулеб буго цойги грамматикияб гӀаламат: жинсалде ва цолъул, гӀемерлъул формаялде хиси. Кьижараб гьой, кинаб? Гьоркьохъеб жинс. Кьижарай кӀодо, букӀинаха нилъер чӀужуялъул жинсалда, кьижарав эмен, чиясул жинсалда, ва гӀемерлъул формаялда нилъее бачӀунеб буго кьижарал гӀухьби. Гьединго прилагательноялда релълъараб рахъ причастиялъул ккола, прилагательноего гӀадин, аб, ав, ай, ал, еб, ев, ел, ей абурал суффиксазул кумекалдалъун лъугьунеб букӀин. Масала, хъахӀаб, гьеб ккола прилагательное, суффикс «аб». Кинаб? ХъахӀлъараб, гьанибги бихьулеб буго нилъеда суффикс «аб». Гьединго «бицунеб» абураб причастие лъугьун буго «еб» суффиксалъул кумекалдалъун. Гьединго, лъимал, предложениялда жаниб причастие, прилагательноего гӀадин, букӀине бегьула определениелъун ва сказуемолъунги. ТӀегьалареб гъотӀоца пихъ кьолареб. Сунца? Подлежащее. Щиб гьабулареб? Кьолареб. Гьеб нилъер каламалъул бутӀа причастие. Кьолареб щиб? Пихъ, битӀараб дополнение. Кинаб гъотӀоца гьеб кьолареб? ТӀегьалареб. Гьеб ккола нилъер причастие. Гьаниб нилъеда бихьулеб буго предложениялда жаниб определениелъунги ва сказуемолъунги лъун буго каламалъул бутӀа причастие. Жакъа нилъеца дарсида бицаралъул хӀасилалда, лъимал, нужеца тӀуразе руго тӀадкъаял. ТӀоцебесеб, синтаксисияб разбор гьабизе гьаб предложениялъул. Гьединго, лъимал, нужеца тӀубазе буго тӀехьалдаса хӀалтӀи, лъабабилеб хӀалтӀи, 112-абилеб гьумералда. Щибха нужеца гьениб гьабизе кколеб? Гьенир нужее кьун руго предложениял. Нужеца кӀвар кьун цӀализе ккола гьел ва причастиялгун ругел предложениял тетрадазда хъвазе ккола. Причастиегун гьечӀел, прилагательноял ругел предложениял нужеца хъваларо. Гьалдалъун нилъер жакъасеб дарс лъугӀун тела, лъимал. Къо-мех лъикӀ нужее. Мисалалъе босилин. ЦӀияб росу цӀакъ берцинаб буго. Кинаб росу? ЦӀияб. Кидаго цӀияблъун букӀунеб. Гьеб буго кидаго букӀунеб гӀаламат, гьединлъидал гьеб ккола прилагательное. ЦӀилъараб росу цӀакъ берцинаб буго. Кинаб росу? ЦӀилъараб, ай гьанже цӀилъун бачӀараб, берцинлъун бачӀараб. Гьеб ккола причастие. Гьединлъидал нужеца хъвазе буго «ЦӀилъараб росу цӀакъ берцинаб буго» абураб предложение тетрадазда. Гьалдалъун нилъер жакъасеб дарс лъугӀана, лъимал. Баркала гӀиниккаралъухъ. Къо-мех лъикӀ. ЛъикӀаб бихьайги, лъикӀаб рагӀайги.